Үнгэржэ байгаа 2022 он Россиин арадуудай соёлой уг залгамжалгын жэл гээд гүрэн дотор соносхогдоһон юм. Энэ жэлнай соёл урлалай һалбарида ажаллажа байһан зондо бүришье һонирхолтойгоор, аша үрэтэйгөөр үнгэрөө. Гүрэнэй үндэһэтэнэй дуу хатарай «Амар сайн» театр тус шэглэлээр үргэн ниитын үзэмжэдэ олон тоото һонин-һонин хэмжээ ябуулгануудые эмхидхэһэн байна. Буряадайнгаа түүхэ, ёһо заншал болоод арадай алтан баялиг болохо абдарайнгаа дууһашагүй уутаһаа эгээл сэнтэйень уудалан гаргажа, дуу хатар, зүжэг наадандаа нэбтэрүүлэн хэрэглэжэ, хаа хаанагүй ажаһуудаг харагшадайнгаа үндэр сэгнэлтэдэ хүртэһэндөө урмашан баясанабди. Жэлэй туршада элдэб янзын онол арга хэрэглэжэ, видео буулгабари гү, тоглолто наадан гү, зүжэгшье байг, түрэл буряад хэлэеэ үргэн хүгжөөжэ, арадайнгаа аман зохёолой хэдэн һалбаряар горитойхон ажал ябуулагдаа. Алибаа һайндэртэ дашарамдуулан бэлдэһэн видео буулгабаринуудай тоодо «Уһан буряад хэлэн дээрээ урдхуулхамнай гү» гэһэн Агын Буряадай тойрогто үнгэргэгдэдэг заншалта буряад хэлэнэй фестивальда зорюулһан «Амар сайн» театрай бүтээл 5666 хүн хаража, хужарлаһан байна. Үнэн зүрхэнһөө үгэ бүхэндэнь шагнаархан, айхабтар баян буряад хэлэнэйнгээ гүнзэгы удха тайлбаридань анхаралаа табижа, олоной сэгнэһэндэ баярланабди. Бүгэдэ буряадай «Алтаргана» нааданда үлхэлдэн һубариһан үльгэр домогой түүхээр «Амар сайн» театр улас хоорондын хэмжээндэ мүрысөө эмхидхэлсэжэ, фестивалиин нэгэ ехэ һалаае ээм мүр дээрээ даажа абаа бэлэй. Үльгэршэдэй, магтаал түүрээгшэдэй мүрысөөндэ арадайнгаа аргагүй баян түүхэтэй шүлэглэмэл зохёолнуудай эгээл дээжэ дэнзэнь болохо, аман үгөөр мүнөө үе хүрэтэр дамжан ерэһэн түүхэтэй харалга үндэр хэмжээндэ үнгэргэгдэһэн байна. Үргэн уужам сэнхир талатай Агамнай намарай намжаахан үедэ алтан ойгоо тэмдэглэбэ. Агын Буряадай тойрогой байгуулагдаһаар 85 жэлэй ойн баяраар дашарамдуулан, хүгжэм дуута тоглолто наадаяа «Амар сайн» театр гансашье Агын нютагайнгаа хүдөө һууринуудаар бэшэ, зүгөөр хүршэ Буряад Уласай ажаһуугшадташье гастролиин түсэбөөр мүн лэ дурадхаһан байна. Тус нааданай ябасада шэнээр зохёогдоһон дуу хатарнууд оруулагдаа. Оюна Базаровагай бэшэһэн үгэ дээрэ Баяр Дамжижаповай зохёоһон хүгжэмтэй «Алдар суутай Агамни», «Тангаригтаа үнэн хүбүүднай» гэһэн дуунууд хаа хаанагүй зэдэлһээр зандаа. Шэнээр найруулан табигдаһан янза бүриин хатарнууд театрай алтан жасын нөөсые улам баяжуулаа. Арадай хатарнуудһаа гадна мүнөө үеын шанар шэнжэтэй шэнэ хатарнууд программада оруулагданхай. Мэргэжэлтэ хатаршад Алексей Дымбрыловэй «Эрын гурбан наадан», Айгма Митуповагай «Абадаа», «Зам», Бата Мункоцыбеновэй «Һүр һүлдэ» гэхэ мэтэ хатарнууд энэ тоодо оролсоно. Тэрэнһээ гадуур мүнөө жэл манай театрай гол дуушан, Үбэр Байгалай хизаарай габьяата артист Дашима Цынгуева «Би дуушан» гэһэн ниитэ гаршаг доро зохёохы ажалайнгаа 20 жэлдэ зорюулжа, шэнэ дуунуудтаяа концерт-презентаци үнгэргэһэн байна. Эндэ өөрын бэшэһэн, хүгжэмыень найруулан зохёоһон хорёод шэнэ дуунуудынь дали жэгүүр урган, олон зоной үзэмжэдэ дурадхагдаһан байха юм. Талаан бэлигтэй ирагуу найрагша, композитор, дуушан Дашима Цынгуевагай зохёохы ажаябуулгань жэлһээ жэлдэ улам мүлижэжэ, мэдээжэ артистын одо заяан хододоо толорон ялалзахань болтогой. Тиихэдэ 2022 ондо «Амар сайн» театрай зохёохы бүлгэмэй ажаябуулгаар Агын тойрогой захиргаанай мүнгэн туһаламжаар түрүүшын дуушан ном хэблэгдэһэн тухайнь мэдээсэһэн байнабди. «Арадайм алтан абдарһаа» гэһэн гаршагтай хори буряадай дуунай суглуулбари соо хэдэн һалбаряар уянгын, инаг дуранай, түрэ хуримай, ёохорой, нэрьеэнэй, түүхын, шог дуун, тэгэ дуун, магтаалнууд, үльгэрнүүд гэхэ мэтэ хубаарилагдаһан бүлэгүүдтэ арадаймнай жэнхэни дуунууд согсологдобо. «Амар сайн» театрай захирал, Агын Буряадай автономито тойрогой соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, искусствоведениин кандидат Оюна Дарижапова ба театрай хүгжэмэй талаар таһагые даагша, Үбэр Байгалай хизаарай эрдэм һуралсалай габьяата хүдэлмэрилэгшэ Балжид Цыбенова гэгшэдэй олон жэлэй туршада таһалгаряагүй ябуулагдажа байһан ажалай үрэ дүн энэ ном дотор бүридхэгдэбэ. Оршон үеын онол арга хэрэглэжэ, дуун бүхэнэй үгэнүүдынь нототоёо, өөрын тусхай QR-кодтой, онсо шэнжэтэй дуушан ном хэблэгдэһэн байна. Горитойхон суглуулбариин ажалай дүнгөөр саарһан дээрэ мүр сараа үлөөһэн уянгата дуунууд театрай репертуарта оруулагданхай. Тиихэдэ энэ хоморой ном олоной хэрэглэмжэдэ үргэнөөр тараба. Үнэхөөрөөл, анхан элинсэг хулинсагуудаймнай дуулажа ябаһан, мүнөө үедэ мартагдажа байһан дуунууд бүридхэн согсологдожо, буряад сэдьхэлтэй, үндэһэн соёл урлал хүгжөөхэ хүсэлтэй хүн зондо тон хэрэгтэй хэблэл нара хараба. Энэ жэлэй туршада «Амар сайн» театрай туйлаһан үшөө нэгэ амжалтаар хубаалдаха дуран хүрэнэ. Юуб гэхэдэ, Росси дотор ажаһуудаг арадуудай материальна бэшэ соёлой объектнүүдээр «Антология народной культуры» гэһэн тусхай хэблэл дотор буряад арадай ёохор оруулагдаһан байна. «Традиции исполнения кругового танца ёохор у бурят» гэһэн толилолго 100 эгээл эрхим бүтээлнүүдэй нэгэн гээд тоологдоһониинь һайшаалтай. Гүрэнэй үндэһэтэнэй зиндаатай театр һэн тула, жэнхэни буряад хэлэндээ анхаралаа хандуулжа, ажал ябуулгадаа сэхэ руунь хэрэглэжэ, олоной дунда, илангаяа ургажа ябаа залуу үетэнэй дунда саг үргэлжэ дэлгэрүүлжэ ябаха ажалаймнай гол зорилгонуудай нэгэн болоно. Энэ талаар элдэб шэглэлээр ажал хүдэлмэри эмхидхэгдэнэ. Тэрэнэй тоодо олондо мэдээсэл тараадаг хэрэгсэлнүүдтэй нягта холбоотойгоор ажалладагаа тэмдэглэхэ шухала. Энэ жэлэй хугасаада Агын телевидени ба радио, «Толон», «Агинская правда» сэтгүүлнүүдтэ, тиихэдэ Үбэр Байгалай хизаарай болон Буряад ороной дэбисхэр дээрэ мэдээсэдэг телерадио дамжуулгануудта мэнэ-мэнэ эфиртэ гаража, ажал хэрэгүүдээрээ ходол хубаалдан соносожо байдагаа мэдүүлнэбди. Манай театрай ажал ябуулгын гол шухала нэгэ ехэ һалбари болохо федеральна хэмжээнэй «Театры малых городов» гэһэн түсэл жэл бүхэндэ урагшатай бэелүүлэгдэжэ, харагшаднай урматайгаар угтан абадаг заншалтай. Энэ удаа «Модэ. Хүннын түүхэ» гэһэн аяар холын түүхые, үндэһэтэнэй хүннү угсаатаниие түлөөлэн ударидагша Модэ хаанай хатуу бүхэ голтойе, эрэлхэг зоригтойе харуулһан шэнэ зүжэг дээрэ хэлэгшэдэ гэршэ боложо үгэнэ. Бүжэг хатарай ашаар, аялга хүгжэмэй аргаар найруулан табигдаһан этнобалет «Амар сайн» театрай репертуарта онсо һуури эзэлжэ, үшөөшье олон жэлэй туршада харагшадта дурадхагдахань лабтай. Һүүлэй үеын гүрэн доторхи байдалнай эрид хубилжа, хэн хэндэ бэлэгүйхэн саг тохёолдоод байһаниинь эли. Урдаа хараха бүһэтэйшүүлнай эхэ ороноо, түрэл һайхан тоонто нютагаа, арад зоноо аршалан хамгаалжа, хэдынэйшье сагта сэрэгшын нангин уялга дүүргэжэ ябана. Энэ шэнэ зүжэг доторхи зонхилогшо Модэ хаанай дүрсөөр бүһэтэй хүнэй шэн зоригтойе, холын хараатайе, тэрэ үе сагай бодото байдалые үнэншэмэ гоёор тайзан дээрэһээ мүнөө сагта дамжуулжа шадаһан бэлигтэй артистнарай тусхай дадал шадабари үндэһэн буряад хэлэнтэеэ нягта холбоотойдонь урмашахаар. Жэлэй эсэстэ «Амар сайн» театрай «Край, где рождаются легенды» гэһэн шэнэ программа дурадхажа, тэрээн дотороо «Модэ» этнобалет ба «Хүхөө Намжил» гэһэн этномюзикл хоёрые нэгэдүүлэн харагшадта дурадхажа, хүгшэн залуугүй Модэ хаанай түүхэтэй ба морин хуурай бии болоһон домогтой танилсаһан байнат. Шарай түхэлөөрөө сэбэрхэн, дууша адуушан Намжил хүбүүнэй ба үнэн нүхэр Жонон хара хүлэгтэй нүхэсэлые, тэдэнэй хоорондохи харилсаае шадамар бэрхэ наадаараа харагшадай һонор ухаанда дамжуулжа шадаһан бэлигтэй артистнарые халуун альга ташалгаар угтан абаһан олон тоото харагшадта баярые хүргэнэбди. Буряад арадай хүгжэмтэ зэмсэгүүдэй оркестр зүжэгэй эхинһээ эсэс хүрэтэр амиды хүгжэм аялгаар бүхы зүжэгэй ябаса улам шэмэглэжэ, үнэхөөрөө хүгжэмтэ гоё зүжэг боложо үгөө бшуу. Түрэл баян буряад хэлэнэй уран үгөөр, ирагуу һайхан хүгжэмэй ашаар, хатар бүжэгэй ябасаар түүхэтэ домогые тайзан дээрэһээ түүрээн хөөрэһэн, шэнэ онол аргануудые хэрэглэһэн театрай амжалтаар омогорхомоор. Иигэжэ морин хуурай бии болоһон домогто үндэһэлэн, оршон маягаар найруулан табигдаһан шэнэ наадан олоной зүрхэ сэдьхэл хүмэрүүлэн, бата бэхеэр ой ухаанда хадуугдан үлөө бшуу. 2022 он эсэстэ хүрэбэ. Россиин арадуудай соёлой уг залгамжалгын жэл түгэсэбэ. «Амар сайн» театр табиһан түсэбүүдээ урагшатай бэелүүлжэ, эрхилжэ ябаһан ажалдаа үүсхэл эдэбхи ехэтэйгээр хандажа, эрхим дүнгүүдтэйгөөр шэнэ жэлээ угтахамнай. Буряад арадаймнай ёһо заншал, түүхэ намтар манай ажабайдалтай нягта холбоотой. Тиимэһээ соёл урлалайнгаа үргэн дэлисэтэй таряалан дээрэ хүгжэм дуунай аялгаар, уян нугархай хатар бүжэгэй ашаар, бурьялма һайхан буряад хэлэнэйнгээ шэдитэ үгын хүсөөр баян ургаса хуряажа, олон тоото харагшадайнгаа зүрхэ сэдьхэлые үнэн зүрхэнһөө хужарлуулан, урмашуулан байхабди.